Луннас ми кӧдзам 300 гектаров в среднем. Мӧйму, тӧн вот даже кӧдзам 320 гектаров за день. Поэтому вот это миян нормальная выработка ежедневный. Это до 9-10 процентов прибавка вокта каждый лун. Ну вот эстӧн миян посевной агрегат, кӧда уже второй год, это вот сеялка Асмис, сія босьтіма мӧйму, по лизингу босьтіма. Сеялка импортная, трактор тоже кӧдзам, поэтому надёжная техника. Ми довольна. Механизатор тоже уже один из самых опытных в кооперативе. Сія миян работник универсальный, Николай Иванович Зубов. И комбайнёр сія миян, и шофёр, и тракторист. На все руки мастер. С малых лет в поле. Так, как бы, это, было бы суждено, когда Урал, видать. Вот меня, например, тянет на полях работать. Вот, мне вот сейчас вот сею, потом осенью убирать на комбайне. Так что с 79-го года я работаю. Ну, как говорится, весенний день год кормит, так вот, как бы это, побыстрее посеяться вовремя, в срок. Хорошо, сбыт бы, да и убирать там, душа радуется. Весь год зависит от весенней посевной. Это отсек у нас для семян, семена. Сюда удобрения. Тут у нас есть для трав, клевер. Всё это вместе, всё это делаем, сеем. Любую культуру: овёс, ячмень и пшеницу. А много вмещается? Много. Тонна 800. Если обе, то ещё больше, около 3 тонн. Если удобрений нету, полностью всё, около 3 тонн сразу берёт. Всё автоматизировано, компьютер показывает, сигнал поступает, зерно когда заканчивается. Опыт работы сеяльщиком, стаж большой? Да нет, где-то четвёртый сезон. Четвёртый сезон. На этой вот второй. Новая сеялка, в том году получили. На новой легче? Ну, намного, да. Меньше пыли, автопогрузка вот у нас автоматическая, всё. Женя, буртуем! Занимаемся переброской остатков семян. Перебрасываем ми ячмень, суперэлиту. Семян находился в двух местах, и сійӧ ми объединяем в одно место хранения. Работа ведётся механизированным способом на тракторе «Скорпион» с ковшом, и работает два человека лопатами. Перебрасываем примерно 17 тонн. А эта табличка получается, ну, кыдз, допустим, сетӧны тіянлӧ аттестат, да? Вот свидетельство о рождении. Вот сідз жӧ на семена. Каждый год ми пишем этикетку на семенные партии. Сэтӧн указывается бригада, культура, сорт, какого года урожая, кытшӧм репродукция, номер партии, вес партии, дата засыпки. И вот с некоторых пор ми даже, по ним прикладывается ещё протокола испытаний. Протокол испытаний проверяется два раза в год. Это по окончании уборки, как засыпаем семена, и в начале весны. Два протокола испытаний ми сэтчӧ сідз жӧ прикладываем. В этих протоколах, но одзжык ми гижим этикетка вылас, а щас вот эти протоколы прикладываем. И это протоколас уже быдӧс тыдалӧ: кытшӧм всхожесть, кытшӧм чистота. Каждая весна сія, конечно, необычная. Тэрмасим, кӧдзим. В основном быдӧс кӧдзим. Кольччис сырые места немножко. Урожай должен вырасти. 2-3 дня уже, это, всходы уже петӧны-то. Потому что миян посевной это материал, семена высокого качества, элита, суперэлита, это миян больше половины, это вот миян как раз очень высокой репродукции кӧдзысыс, и сія вот энергия роста ӧддьӧн ыджыт ны, и сія влага эм, тепло тоже вӧлі, поэтому сія моментально, вот даже не успеваем даже прикатывать, ния уже начинают это миян вот петны то. Обрабатываем быдӧс площади, кӧда миян имеется в хозяйстве, не забрасываем ни одного гектара. Ну вот миян таво ковӧ кӧдзны-то 3200 гектаров, ну, с небольшим, да, 3250. Ну, это мы, как обычно, выращиваем все нашу культуру, когда говорим, это шогді, рудзӧг, ид. Ну, вика немножко это подсеваем. Ну и вот третья часть, вот и это, ну, кӧдзись. Миян мунӧ это подсев трав, клеверов. Поголовье 1800 голов КРС, 1000 голов — это миян дойный мӧссэс, некӧ вердны, тем более миян сейчас удойез содӧны-то, у нас же ковӧ уже, ну, готовитны-то корма. Вот поэтому ковӧ старайтчыны, чтобы миян кормовӧй база пыр вӧві надёжнӧй. И вот это уже воас как раз йӧв, яй в будущем. Ну, это выручка, потому что выручка для предприятия — это в основном, основные 70 процентов это вот от животноводства. Ну и 30 процентов мы имеем от как раз за семена зерновых культур. Петав, петав! Мый но копырам пернок, второй след сапырам пернок. Но вот это нужно усвоить. Но байта но командес, когда мы их. Ну давай. Мы готовим поля, улучшаем наши улучшенные сенокосы, естественные угодья. Задача не забросить эти пойменные земли. Мы их в этом году дискуем, ния входят в план ярового сева. В русле реки Иньва уджавӧны два коллектива. Это Сервинский коллектив, нывӧн 153 гектара, и за рекой это Таровский коллектив, 45 гектаров. То есть 198 гектаров мы в этом году должны вот таким методом обработки обработать, посеять и прикатать, чтобы получить дополнительное зерно. На полях уже яровые зерновые, идёт массовые всходы. То есть технология, кӧда вӧві миян обозначена и в планах, рабочих планах, эта технология полностью положена на наши поля. В сроки, качественно. Надеюсь, что если уже всходы появляются, значит, будет урожай. Миян вӧсна и видзчисьны некӧр, если ми сійӧ, даже если уль, ми сійӧ ог пондӧ воротны. Сійӧ сідз и пондас пукавны. Сейчас сія, вот ми сійӧ сейчас дискуйтам, сія должен шуравны. Подсохнуть. А потом уже воас мӧдік работа. Потом почва не сыща, ми пӧ на деревню. Дальше пондам дискуйтны. Но. Направление воас диагональ этой обработки. А кыдз, бура пазавӧ? Пазавас, быдӧс дискатор изас, пазавас. Самое главное, чтобы миян пазӧтны сійӧ и потом посеять. И бӧрсяняс обязательно прикатать. Обязательно. Видишь, сія быдӧс мунӧ, пазавӧ. Коллектив миян ӧддьӧн трудоспособный, трудолюбивый, послушный коллектив, управляемый коллектив. Поэтому вот ми озадачились уджавны по 13 часов каждый день, чтобы выйти именно в сроки. Эта работа почти что у каждого механизатора мунӧ. Ми благодарны, конечно, и специалистам, и руководству благодарны. Развивается хозяйство, что ни говори. Развивается. Всё-таки, наверное, если тэ ӧтнат, а кӧр команда, и кӧр такой коллектив дружный, работоспособный, работящий, кӧр ния перспектива, а что-то я считаю, что сложности немымда абу. Главное, чтобы каждый заинтересованный на своём рабочем месте в своих результатах. Му — это для сельского хозяйства основное средство производства. Без этого, конечно, некытшӧм производство абу. Это миян на сегодня всё буквально. И село ковӧ начинайтны именно вот с пашни, с плодородия. Эм плодородие, на сегодня воас и урожай. Это воас и отдача, воас и прибыль, доходность, и рабочие места, вот кин живёт на селе. Быд тулыс муӧ пуктӧм кӧдзыс пондӧтӧ виль олан. Не весь эд сідз баитӧны: кӧда уджалӧ, сія прокод пӧт. Дыша кӧ он ов, лоас нянь да сов. Гора дзульсӧ нетшкамӧ, гора дзульсӧ нетшкамӧ, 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 гора дзульсӧ нетшкамӧ. Юркыд чӧз ми кыямӧ, юркыд чӧз ми кыямӧ, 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 юркыд чӧз ми кыямӧ. Нывкаэс, тшӧктӧрыс кытшӧм уна, но-ко ӧктӧ, сійӧ вундавыштатӧ токо да ӧддьӧн-ӧддьӧн поснита вундавӧ, песокаватӧ, пирӧггесӧ кератӧ, ӧддьӧн чӧскытӧсь ния, кыдз яблоккезісь. А кытісь вот тійӧ тӧдітӧ, что этна туруннэсӧ ковӧ ӧктыны вот сы понда, сы понда, например? Сія миян, менам баба лечитчывис. Сэсся мама. Баба сія, пӧрись баба вӧвис сія с 1898 года. Но сія ӧддьӧн интереснӧя висьтасьвис. Вот мунан ӧктыны турунсӧ. Так сія зверобой ӧктамӧ, но сія висьталас: кага, эта зверобой, 99 болезнь довись. Вот ӧктан сыкӧт и этӧ запоминайтан, кытӧн мый, мыйись эта отсавӧ. Эта полтягун. Адззат, шишкаоккез. То кытшӧмӧсь листочеккес. Сійӧ весӧтамӧ, вужоксӧ. Эшӧ ме сійӧ гывьявышта. И сійӧн понам лечитны грыжаэзісь. Надсада понам лечитны то. Кыдз тай вот шуӧны, гӧгсӧ пӧ вӧрзьӧтӧм. И кынӧмыс висьӧ кагаысвӧн. Не только кагавӧн, и мӧдіквӧн вермас, ыджытысвӧн тожӧ, надсадитчасӧ да. И вот нія юасӧ отвар, сія отсавӧ. Уна ӧктывватӧ этӧ турунсӧ? Ог унасӧ, ну, штук 6-7 кера да, и чтоб ӧтік корӧсёк вӧві. Ті ӧктатӧ, сэсся корӧссез этісь кератӧ, ну? Корӧсёккезӧ домава да ӧшва сійӧ чердаквас. Вӧскас сія сэтчин и пемыт, и тӧвыс сюрыштӧ. И бура косьмӧ, басӧка. Оз нёштӧмсяв, зелёнӧя косьмӧ. А вот пондас ковны да, мый кератӧ сэсся сыись, косьмӧмсис? Чай пизьӧта. Пыр чайсӧ пизьӧтӧны в основном чайнӧй пань на стакан ва. Ну эд. Вот сідзжӧ и этійӧ кервам. Ӧтік туруноксӧ босьта. Сэтӧн, видзӧт, даже кыка эстӧн. Ну эд. Эстӧн кык чайнӧй пань примерно. Ну эд. Значит, пол-литровӧй кружкавӧ самӧй раз. Вот манжеткасӧ ӧктыввам. Манжеткасӧ тожӧ вужнас ӧктамӧ. Сія опять кровоостанавливающӧй. Сія даже вот маточнӧй кровотечениеэс кӧр, сія ӧддьӧн быстро сувтӧтӧ. А поди тожӧ эта кытшӧмкӧ кровотечениеэс внутренньӧй, сэтшӧмӧсь. Тожӧ юан, и тожӧ отсавас. Это для мужчин. Мися, поди, стесняйтчыштам. Ну вот запомнить надо. Когда состаритесь. А туруннэсӧ ӧктімӧ, ӧні чай заваритамӧ. Клевер юрресӧ пуктамӧ. И зверобойӧн керамӧ. А медбы миян коскаэным эз висьӧ, мийӧ сэтчӧ содтыштам липа цвет. Ноко заваритыштам да сэсся норовитыштам. А сія сулалыштӧ, босьсяс, и юам тожно чайсӧ. А этія клубникавӧн пяткаэс не, ну, чтоб мортыт басӧкжык вӧві. Вот и адззат, натьтӧ, сэтӧн уна юитӧ. Вот талун ме ветлі вӧрӧ, чтобы ӧктыны и мыччавны тіянвӧ сьӧд турун. Эта зелёнӧй, а шусьӧ сьӧдӧн сійӧн, что сія кӧр косьмӧ, сія сьӧдӧтӧ, сьӧд воӧ. Но сійӧн важын ни лечитчыввисӧ, миян баба сійӧн припадоккез да мый да лечитвис. Вот припадоккез да нервнӧйесвӧн воӧны. Вот. И сія нӧбӧтас баняӧ, сэтчин ведра пыдӧсас пуктас этӧ турунсӧ, ӧзтас, больнӧйыс пидзӧссэзвас сувтӧ, сэтчӧ мышкыртчӧ, сійӧ вевттьӧны, и сія эта дышитӧ, вовавӧ сійӧн тшыннас. Вэбтыштас, кыдзи сывӧ умӧль, вэбтыштас и опять вовавыштӧ. И тавун, пока ме сійӧ ӧкті, адззи эшӧ зон турун. Сія ӧддьӧн интереснӧй. Видзӧтӧ, кытшӧм басӧк. Буретш зоныс, ой, кытшӧм чӧскыт дука, ну эд. Чӧскыт. И адззат, зонкаокыс кытшӧм. Кык кольтёк, ну эд. Кинлӧн токо ныввез, ковӧ этӧ турунсӧ юны. Ну, конечно, рытнас. Узян одзын, кытӧнкӧ часа за 2. Вот. А эм эшӧ ныв турун, сывӧн сиреневӧй цветыс. И вужыс паськалыштӧ. Коми-Пермяцкӧй округлӧн вӧр-ва тыра быдкодь быдмассэзӧн, кӧдна отсалӧны веськӧтчыны быдкодь шогӧттэзсянь, лэбтӧны здоровье да вынсьӧтӧны быдсӧн вывтыр. Гожум — медбур пора ӧктыны быдмассэз.